Na mun geahččalan muitalit daid jagiid go mii barggaimet Biedjovákkis ja doppe mii álggiimet humadit ahte mii fertet álgit veahá spábbačiekčama friddjaáiggis. Ja nu dat viidui nu ahte mii válddiimet kontakt eará bedriftaiguin Guovdageainnus ja mii stelliimet lágaid ja jus mun muittán riekta lei Biedjovággi Gruber, dat lei Kautokeino kommune lag, og det var lærere, ja dat lei Øverlis Auto, alle store bedrifter. Ja dat ledje maid, mii gohčodeimmet smávva bedrifta, dain iežaset lága. Ja nu mii čievččaimet seriekámppaid ja dat čájehuvvui ahte hirbmat ansat, dat mat leat nugo Biedjovákki bargit liikojedje hirbmat bures beassat eará olbmuiguin kontakta. Biedjovággi lea nu guhkkin eret gilis. Nu ahte mii erfariimet ahte buohkat liikojedje dasa, čiekčat kámppaid iežaset bedriftaid ovddas. Dat lei stuorra interessa. Mun muittán maid ahte dat lei vel ollu olbmot geahččamin min kámppaid. Ja dat lei somá. Mun in muitte galle geasi mii leimmet, muhto dat lei diet mii dagai ahte mun álgen eambbo futbálla. Mun ožžon gažaldaga Guovdageainnu juolgespábbačiekčamin, in go mun sáhte álgit leat dego hárjehallat nuorra spilláriid Guovdageainnu A-lága. Ja mun dieđusge lohpidin geahččalit oaidnit mot dat manná. Ja mun ledjen juo vázzán ovtta ekstra kurssa juolgespábbahárjehallin. Ja mun de álgen Guovdageainnu trenet, mun in muitte jagi just goas dat lei, muhto dat čájehuvvui ahte spillárat ledje liikojit maid mun, treniŋŋii maid mun bidjen bajás. Ja mun gal jagi fas maŋŋel, mun válden álbmos juolgespábbakurssa, maid gohčodii C-kurssa. Ja mun mannen dan čađa ja fortsettiimet bedriftsfutballain nu guhká go mun in muitte jahkeloguid goas Biedjovággi šattai heaitit. Nu ahte mii šattaimet heaitit lága ja nu vel nogai bedriftslága Guovdageainnus. Muhto maŋŋel go mun ledjen heaitán ja dat lei vissa, ja mus lea vánskelaš muitit daid årstallaid, ahte mun ožžon gažaldaga idrettslágas, futballgruppas, in go mun sáhte álgit trenárin A-lágii. Ja mun jurddašin gal mun prøven. Ja nu mun álgen trenet A-lága ja mun ožžon barggu kommunas. Nu ahte dat lei mulighet, ja mun in dárbbašan Girkonjárgii fárret, nugo álggos ledjen ožžon beskjeda, dego árvalusa bedriftas, fortsettet gruvedriftas. Ja nu mii álggiimet de, mun álgen trenet Guovdageainnu A-lága ja dat manai oalle bures dat jagit. Mii šattaimet veahá buorebut juohke jagi ja šattai stuorra interessa nuoraid gaskkas nu ahte dat manai gal vissa njeallje vihtta jagi mun trenejin ja mii álggiimet boahtit, stiget divišuvnnain. Mii álggiimet vissa guđát divišuvnnas, de lei femte divisjon, fjerde divisjon. Ja mii beasaimet de tredje divišuvdnii, de mii leimmet vissa golbma jagi mun ledjen trenen. Ja golmma divišuvnnas, jus muittán riekta, dat manai oalle bures, mii šattaimet gal spillet golbma vai lei go njeallje sesoŋŋa dan divišuvnnas. Muhto dat veadjá vel eambbo. Muhto mii rykkiimet nuppi divišuvdnii. De gal álggii šaddat oalle gal, mii čievččaimet kvalifiseringskámppa ja mii časkkiimet motstándára, både ruovttus ja doppe eret olgokámppas. Nu ahte mii rykkiimet dan divišuvdnii ja mun dihten sullii, lea mis beare unnán stálla ja eai ge leat dyktige spillárat nohka. Muhto mis ii lean ruhta oastit eambbo spillariid, iige oažžut. Mii oaččuimet Kárášjogas gal ovtta oalle buorre spillara, Mikkel Sara. Ja mus ledje, go álggiimet golmma divišuvdna, okta rávisspillar ja golbma juniora reservan. Ja mun ballen čađa ahte mii eat dáidde kláret čuožžut dan divišuvnnas, muhto mii spilliimet goit ja álggos manai hirbmat bures, muhto de álge skádat. Ja de han dieđus go huvvetspillarat skádahuvve, šaddá duostat bidjat reserva mii ii leat nu buorre, ja dainna lágiin mii eat kláren doallat. Nu ahte mii šattaimet ahte olggos fas go sesoŋŋa lei badjel, mannat ruovttoluotta golmma divišuvdnii. Muhto dat ledje jagit mat ledje hui interessánta ja utfordrende. Beasai olmmoš geahččalit iežas máhtu, movt galgá trenet riekta spillariid. Ja dat gal goit manai bures mu guovdu. Ja Guovdageainnus lei ain čađa, dieid jagiid, topplága maid mii lohkat Finnmárkku serias máŋga jagi. Ja mun in muitte sihkkarit, muhto mun heiten goit, mun jáhkán dat lei 90-årene, 93, 94, de mun in gillen šat dan. Mun ledjen leamaš bargan fotballain badjel 20 jagi, goit 21 jagi. Muhto mis lei hui buorre lága go mun heiten. Juo, mun ledjen vaktmester idrettsanlegg, blant annet. Ja mus ledje maid ansvara guokte, ledje barnehage, bygningsvedlikehold ja veahá nie vanlig vaktmesterbarggut. Mat ledje eambbo go dušše plasthalla, idrettsanlegga. Nu ahte dat gal manai bures. Nu mun ledjen maid ovtta gaskka vel, tilleggsjobba lei feijár. Mannat miehtá kommuna feijet korsteainnaid ja diekkáriid. Somás bargu. Beassá maid oahpásnuvvat, for eksempel, maid doaresbealde. Nu ahte dat gal manai bures. Dat čájehii ahte ii eará kommunain diekkár hálla beassat hárjehallat. Nu dainna mii bođiimet, mii joavdit buorebut treningsmessig go eará lágat. Dainna mii leimmet veahá dego overlegena Finnmárkku lága, mii časkkiimet visot. Ja mun in jáhke lei vuos dalle dakkár stuora hálla, nie stuora hálla, galle sajis Finnmárkkus. Ledje go oppanassiige, mun in dieđe. Muhto mun oidnen goit álo spillemessig, mii leat buoret organisert go spillet fotballa go dat leat. Ja mun láven jurddašit, takket være hás plasthalla, mii leat beassan doppe detaljaid hárjehallat dálvet go ii biva olgun. Ja nie dat de bođii Guovdageaidnu oalle bajás fotballspillarin. Ja interessa lei maid, mis lei bures publikumma measta juohke kámppas, oalle bures. Nu ahte dadjat økonomisk mii kláriimet oalle bures. Dieđusge mii maid reisiimet treningsleirii, mii leimmet Rovaniemis ja skáffuimet, šattaimet oahppásin Rovaniemi fotballágain, čievččaimet hárjehallankámppaid. Ja nu mii leimmet maid Jokkmokkis, die lávii giđđat ovdal go álgá serie. Mii doppe čievččaimet maid ruoŧŧelaččaiguin ja doppe ledje oainnat sámi lunttat maid Jokkmokkis. Nu, føliimet dego ruovttus. Ja mii vuittiimet muhtin turneringaid doppe giđđat ovdal serie álgá Norggas. Nu, mii leimmet álo buori formas dalle go serie álgá. Ja mii reiset láviimet maid Tromsii hárjehallankámppaid, doppe lei lokála beassat hárjehallat dálvet, čiekčat kámppa. Nu ahte dat lei buorre, ja mun ferten gal lohkat ahte min administrasjonsledarat, fotball, issoras čeahpes olbmát, mis lei ruhta, no, ráđđi reiset. Ja dat lei mu mielas, maŋŋel jurddašit, dat gal lei oba, dat ii lean máŋgga lágas nu buorre økonomi, mii beasaimet giđđat reiset kámppain. Ja mun jáhkán ahte Kurt Sara lei ledar dan økonomiske delen, dat lei hirbmat čeahppi dan barggu, ruđa sisa klubbii. Mus personlig hirbmat buorre samarbeide Kurtii. Nu ahte mis ledje fárus dat rievttes olbmot, rievttes blássain, både administrativt og så videre. Nie dat lei. Na mun galgen muitalit soahteáiggi birra. Mun ledjen sirka 8-jahkásaš, mii oruimet Soahtefielmmas dás. Ja dan maid mun muittán, maid in vajálduhte goassege, lei oktii iđit. Mii leimmet juo geassán ovtta áitti Vuoskoroggái Ohcode vuovdái. Ja byggen dan dohko, ja mii leimmet juo ordnen nu ahte doppe lei boares darfegámme ja min ja mu eagi don beal, Per Anders Bongo, mii leimmet juo gusaid, ledje dolvon dohko dan gámmii. Ja mii leimmet boahtán deike fas ruoktot, eadni galggai ja mu ipmi láibut. Ii doppe lean láibunomman gos mii leimmet. Ja dat lei ge, mii leimmet, dan vuosttaš beaivve láibuiga hirbmadit, ja de nuppi iđit mii oaidnit bohte duiskalaččat, duosa dien dievá ala álggos. Ja de bohte ruoktot, muhto dat orui mu mielas, ahte dat lei, áhčči lei diehtán dien ovdagihtii juo. Dat lei juo ordnen reagaid dákko nu ahte álgán veahá gárrat. Muhto mun gal lei, mii galggaimet ge go gearget láibumis Vuoskoroggái fasten. Muhto bohte duiskalaččat ja gevrejedje min olggos viesus, min mánáid ja eadni. Muhto áhčči lohká son ferte goit oažžut veahki ommana guoddit rehkii. Nu sáhttá biepmu mánáide ráhkadit, guhkki lea Helligskogenii. Ja dat ledje guokte, maid mun maŋŋel gullen, Østerriikka soalddáha mat veahkehedje min dan ommana guoddit rehkii olggos. Dat lei veahá liekkas, muhto ii lean nu liekkas, dat sáhtte guoddit. Dan gal muittán. Ja de muittán go duiskalaččat min áitti sisa, ja de manne borrat suoidneláhtui ja mun vihken dohko geahččat maid, dat čohkkájit suinniin ja borret. Munnje adde šukkoláda maid, ja lei ordnet go de bohte olggos. Go ledje borran de, mun huomádin go suovva boahtá olggos, bođii láhtouvssas ja láseráiggi ja návehis maid álggii boahtit suovva. Ja mun eadnái manan muitalit suovva lea, dat lohká lea juo, boldet dat goit. Nu galget. Ja nie dat mii das ráhkkaneimmet ja dat bohte vissui maid ja mun muittán mis lei loktaviessu, dien dimbarviesu, čuolastii veahá loktatráhpas dego vuolahasaid ja omma, ja de cahkkehii buollit. Dan muittán, mun ruohtastin olggos. Ii de ábut eadnái muitalit dan. Fáhkka dat boares dimbarviessu, dat gal luovvui. Ja de mun muittán áhčči lohká: Ii vuolgit ábut dassá dal duiskalaččat mannet, vai eai oainne, dat sihte min orjjás mannat. Ja dat dal das buđaldit dassá duiskalaččat manne fas visot. Duoppe ledje dievá alde, dat bohte herggiiguin, dat ledje. Ja go manne, de mii vulggiimet das, Jarinna orjjás guvlui, ja de jorgii dohko davás. Ja dainna lei, ja ii vuolgán, vai duiskalaččat, dat sihte njuolga orjjás mannat. Ja mii manaimet de Vuoskoroggái fasten ja dat ledje byggen boares áittis viesu, mu eahki ja mu áhčči, ja bidjan ommana dasa. Mii šattaimet vuosttaš ija goađis orrut. Ja oalle čoaskkis, muhto dat manai bures. Ja doppe mii oruimet. Ii ge lean nu guhkki eret, leažžá go oalle badjelaš miila Vuoskoroggái. Ja mii oruimet dassá go, muittán, áhčči ja boarrásamos bártni Per Andersis, Ánte-Mihkkalin lávejit gohčodit, čuoiggaiga geahččat Ginalvárrái duoppe, mo dat lea Guovdageainnus. Ja fuobmáiga lea visot buollimin Guovdageaidnu ja stuorra bávkanasaid maid leat gullan, dat eai lean, ja de fuobmáiga dat leat gusto mannamin, ja de bávkii hirbmadit. Ja mun muittán go áhčči lohká: Dat gal dan Čábardas šaldi sprengii. Gokko biilaluodda manná rastá Čábardasjoga. Ja nu vuol dat lei, dan dat sprengii go visot duiskalaččat joga badjel manne. Ja mun muittán go lohká: Dál dat gal leat mannan, muhto dat leat dieđus miinnaid guođđán, dat gal lea váralaš, ii johkii ábut mannat. Muhto mii oruimet doppe giđđadálvái ja de áhčči ja mu čeahci, Áslat Bongo, manaiga čohkkehat márkanis ja fuobmáiga dat ledje bráhkat mat leat gaikun ja dat eai leat daid bláhtaid leat guođđán. Nu ahte dat válddiiga ovttas, bođii, manaiga ráidduin ja geaseheigga daid bráhkaid dása, daid bláhtaid. Ja dat dagaiga min vuosttaš viesu, maŋŋel go beasaimet fas fárret deike ruoktot, goit dása Soahtefielbmái. Ja mun muittán maid ahte Ruoŧa veahkki bođii de maŋŋel go duiskalaččat manne, nu ahte mu eahki oaččui 16-manns teltta don bealde. Maid sáhtte bidjat álggos bajás, de doppe ii lean materiála, visot boaldán, stuorra náveha ja viesu ja. Ja nu mii bođiimet de fas dasa ja dan min bráhkii ja doppe mun šadden bajás. Dassá go oaččuimet Nasjonalhjelp-viesu, mii lea ain dál ceaggá, dot min boares viessu. Ja dađi mielde de šattai normála, muhto skuvlii mun in beassan álgit go mun ledjen juo 9-jahkásaš. Álge fas skuvlla veahá Guovdageainnus doallat. Ja mun orun muitimin vuosttaš skuvlajahki lei guokte vahku mus. Eai lean visttit vuos Guovdageainnus dan meare. Nu mun klárejin goit oažžut guhtta čieža smávva skuvlajagi. Ja de vel framhaldsskuvla go šattai maŋŋel, nu ahte mun ožžon goit veahá oahpu dan. Stuorrát eambbo mun in muitte, gal dieđus livččii olu eará detáljat, muhto mun in muitte i farten dan. Muhto dat lea opplevelse maid mun in vajálduhte goassege. Mun ledjen ain juste dien 6-jahkásaš, in mun ipmirdan, mun in maid dalle, manne bolde viesu ja. Muhto in mun eambbo gal, ja njálgáid mii gal oaččuimet mánát. Dat gal lei bumbum namma. Ja mun in i farten muitte eambbo birra. Dat ferte doallat. Dat lei dakkár muitu maid olmmoš ii vajálduhte. Mun lean hui dávjá jurddašan dien. Muhto livččii, jus odne diet dáhpáhuvvá ja mis eai leat hearggit šat, dakkár olbmuin mat eai drive bohccuiguin. Mo mii dalle livččiimet beassan? Skuter dal livččii, muhto dat spørs livččii go bensiidna tilgang. Dat livččii eambbo dain kontrolla min badjel. Ja mii eat lean soaitit oažžut bensiinna, jus ii leat lágeris. Mun lean dieđus studeren mo son dál odne geavalii. Lean jurddašan galggašii roggat táŋkka, lágerastit bensiinna, mun in jáhke diekkár dáhpáhus boahtá šat. Ja mun muittán maŋŋel soađi go olbmot fas bohte, dat ledje hui optimisttat. Muhto mun muittán vuosttaš gálvu, Máhte Morten geat manne, Ruoŧas bođii gálvu, nu mii, dat gal olbmot ožžo 5-kilosaš jáffoseahka. Ja faktisk, na jáfut dat ledje vuosttaš ja doppe ožžo albma gáfe fas. Mii leimmet šaddan kaffeerstatning, gohčoduvvui soađi vuolde, juhkat. Mu Gárasavvonis áhčči goit ja mu Bier-Ánte eahki dakkaviđe go mii fárriimet deike, válddiiga herggiid ja dat lei njuovvan, mis ledje oalle olu bohccot, eadni lei oainnat flyttsame ja. Bijaiga Gárasavvonii. Ja mun muittán go bođiiga doppe, de lei albma gáffe fas, vaikko ii lean mu stuorimus interessa, muhto dat lei munnje sáhppi fas dan ja maid muittán ja lei albma nisoláibi fas dan ja feara makkár herskuid maid mii eat lean oppleven máŋgga jahkái, fantastisk, dan maid muittán. Gal dat lei, mun lean measta 9-jahkásaš. Nu lei, mun vázzen guokte vahku skuvlla Lávre viesus, ii lean skuvla, doppe lei okta latnja, guokte vahku lei skuvla vuosttaš jagi. Muhto byggejedje internáhta de fas ja bráhka Boaronjárgii. Muittán go dat lávii bráhka. Dat lei min skuvla, máŋga klássa, dat gal lei ortnegis nu ahte go mun ledjen 10-jahkásaš, mun bessen álgit, de mun gal ledjen jahkebealis vissa guhtta, vissa guhtta vahku skuvllain, giđđaskuvla ja čakčaskuvla ja dálvet lei johttisápmelaččain. Muhto ii mus go guhtta jagi folkeskuvla ja framhaldsskuvla. Muhto dat manai bures. Mun han goit ealán dál, mun han juo 84 jagi boaris, in mun goit váldán skáda, skádahuvvan das.